«Сахилгаан» гэжэ гаршагтай дамжуулгадамнай мүнөөдэр Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Галина Галсанова хабаадана. Сайн байна. Сайн байна, Людмила. Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Иимэ нэгэдэхи асуудал. Галина, Буряад театрай олон зүжэгүүдтэ та хабааданабта. Тиихэдээ ямаршье роль наадахадаа адли тэгшэ ханданаб гэжэ та нэгэтэ хэлэһэн байнат. Тиихэдээ та хаана наадаха дуратайбта, комеди гү, али драма гү гэжэ манда хөөрэжэ үгыт. Адли тэгшэ гэхэдээ, нэгэ жаа роль гү, томо образ гү, томо роль гү, тэрэнь жаа хүүгэдтэ наадана гүб, али томо зүжэгүүдтэ наадана гүб, томо образ хэнэ гүб, тэрэ ямаршье образ хэжэ байхадаа адли тэгшэ ханданаб гэжэ һайнаар гэһэн удхатай байһан байгаа. Тиигээд ямар драма соо, али комеди соо дуратайбта? Тээ, баһашье драма соошье өөрын онсо образнуудые хэхэдээ өөрынгөө хубита оруулна ха юм шта. Тиихэдээ драма гү, комеди гү, комеди соошье нааданаб, ухаанда орошогүй ушар, социальна драма соошье, «Бонобо» гэһэн зүжэг соо нааданаб. Тиимэһээ ямаршье рольдо өөрын онсо маягаа оруулхадаа, ямаршье рольдо дуратай болонош. Зэ. Үшөө та «Үлеэн басагадууд» соо Бэриин эжы боложо, ехэ гоёор наададаг гээшэт. Тиимэ. Роль бүри һонин болохын тула юун хэрэгтэй гээшэб? Эндэ һургуулиһаа эхилээд лэ институтта артистын ажал хэжэ байхадаа, багшанараймнай зааһаар, иигээд газаашье ябажа байхадаа, али ямар бэ даа ажабайдал соо нэгэ хэрэгүүдэй бии болоходо, тэрэниие өөрын харасаар хаража, адаглажа ходо байхадаа, энэ тэрэ рольдо хэрэгтэй юумэнүүд өөртэшни шэнгэдэг. Тээ тэрэ шэнгэһэн юумэеэ нэгэл образта залгахада нэгэ гарадаг. Нэгэ һонёор хубсалһан эхэнэр байна гү, нэгэ магазин соо ябажа байхадашни, али больница, поликлиникаар ябажа байхадаш хүүгэдтэеэ, нэгэ һонёор дуугардаг, нэгэ тиимэ юумэнүүдые хараад лэ. Тээ үшөө ном уншахаш, кино юумэ харахаш. Тиимэ саг бии болоо һаань лэ нэгэ юумэ өөр руугаа шэнгээхэл гэжэ оролдожо байхаш. Ямар һонин, бэрхэ, зэ. Жэбжэгэр гоё бэетэй байхын тула, уршалдаа дарагдахагүй тула юун хэрэгтэй гээшэб, өөрынгөө нюусануудаа хөөрэжэ үгыт манарта. Нюуса гэхэдэ юун бэ, өөрынгөө дуратай юумэеэ хэхэ хэрэгтэй гэжэ һанадагби. Юуб гэхэдэ би хадаа жолоо баридагби. Тиигээд жолоодо һуугаад лэ холо нэгэ гоё хадатай, ойтой газараар ябаха, байгалшье ошохо дуратайб. Тиигээд гансаараа ябажа байхада гоё байдаг. Һанаан тэгшэ, тиигэжэ үдэр бүри эдеэ хоолоо хандахаш, анхаралаа табихаш, сагаан талха, саахар гэхэһээ нааша элдэб юумэ өөр руугаа шэхэхэгүйш. Тиимэһээ ехээр ябагаар ябаха хэрэгтэй, хада уулын, Верхняя Берёзовкада тропа здоровья гээд бии, на сотых кварталах баһа тропа здоровья. Тиимэ газараар гансаараа гү, хүүгэдтэеэ гү баһа ябажа байхада, һанаан тэгшэ, баһа бэедэшье һайн гэхэдэ болохо. Зэ. Тиимэ ажалайнгаа нэгэ һонин ушарнуудаа хөөрэжэ үгыт. Һонин ушарнууд үдэр бүхэндэ боложо байдаг. Тиимэ ажалтай ха юм бибди даа. Һонин гэхэдэ үсэгэлдэр монголшуудаа үдэшөөбди, хоёр, 83 хүн, оркестр, балет, хор гэхэ мэтэ олон зон ерэжэ, Монголһоо военный оркестр ерээ. Тиигээд иимэ ехэ ушар боложо, үдэрэй хоёр концерт үгөө, 7-до, 8-да гээд. Тиигээд үдэшэлэн булта хуу сугларжа, бэе бэетэеэ танилсажа, ехэ һонин юумэн болоо гэхэдэ болохо. Үдэр бүхэндэ нэгэл һонин юумэн боложол байдаг. Боложол байдаг. Тиимэ. Зэ. Һаяар ямар гоё зүжэгүүд болохоб, манай харагшадта нэгэ юун гэхэ байнат? Һаяар мартын репертуар хараха болоо һаа, «Эмгэй» гэжэ зүжэг болохо, ехэ һонин, грантаар һашууһан ехэ дулаан зүжэг. «Басаган этигээрээ, басаган хүлисөөрэй» манай комеди. Тиишээшье ерэжэ харахада болохо. Тиихэдэ үшөө, ну, репертуар манай Бурдрам 03 гэһэн сайт дээрэ, Instagram соо, ВКонтакте орожо харабалтнай, хуу бэшээтэй байха. Зэ. Бага балшар наһандаа ябахадаа юундэ зүжэгшэн болохо һанаатай байгаат, тэрээн тухайгаа нэгэ заа хөөрэжэ үгыт. Тон багаһаа зүжэгшэн болохоб гэжэ юрэдөөшье һанадаггүй байгааб. 11-дэхи класста һуража байхадамни Майдари Хайдапович Жапхандаев ерэжэ набор хэһэн байгаа. Тиигээд үндэр басагадые, буряад хэлэтэй басагадые шэлэжэ абанабди гэхэдэнь, һургуули соогоо тон үндэр басаганиинь би байгааб. Буряад хэлэтэйшье, тиигээд намайе бэлдэжэ, һургуулиин манай багшанарнай түлхиһэн байгаа тиишэнь. Тиигээд Ага дээрэ набор болоод лэ, Улаан-Үдэ ерэжэ гурбан тур гараад лэ, энэ артистын һургуулида мэргэжэл шудалжал, мүнөө артистаар 20 жэл хүдэлжэ байнаб. Ой-ё. 20 жэл гэжэ гү? Хорёод, 20 жэл. 2002 онһоо хойшо. Тэрэ болоод лэ минии хажууда, зэ. Тээ манай харагшадта нэгэ үгэ хэлэхэт. Энэ һайхан хабарай үдэрнүүдтэ һайндэрнүүд болоно. Мартын 8 гэхэ, февралиин 23 эрэшүүлэй һайндэрнүүд. Та бүгэдэниие иимэ хүшэршэг сагта бултыетнай амаршалжа, эжынэрые, эгэшэ дүүнэрые һайндэрөөр амаршалаад, энэ сагта, хубилгаантай, сэмүүншэг сагта бэе бэеэ гамнажа, бэе бэеэ дэмжэжэ, бурхантай, буянтай ажаһуухамнай болтогой гэхэ байнаб. Һайн даа. Зэ, хүндэтэ Галина, манай дамжуулгада ерэжэ хабаадалсаһандатнай баяр хүргэнэбди. Баярлаа. Саг гээшэ сахилгаан мэтэ түргэн хубилна. Муу юумые даража, һайн юумые үргэжэ ябая. Уулзатараа баяртай. Баяртай.